Dulahu Kamis, mopuluhuyi wawu pituhuyi lo Rabiul Akhir, tawunu 1447 Hijriah, wawu lo tanggal 9 September, Oktober, tahun 2025. Lo lo'opa ke pemberitahuannya. Uli pulo limutu to lo'opa, sambe mota de Sumalata de mota to lipu, lipu lo sobuto, ma po'odungohe tonggota de'u tatalu lipu lo Hulontalo lo lo'opa. To diyamehu pohutu-pohutu sa'ati botiye, to mongi mato ma'o, bileyo dangga maliyo tebo-tebo. Adati tonggota. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wa syukurillah wa la haula wa la quwwata illa billah. To hiyanga botiya dulahu Hamisi, hulalo mopuluhuyi wawu pituhuyi lo Rabiul Awal, uli ahiri wawu tawunu waliyo wopatohetuto wopatopulu pitu lo Hijriah, lo hinuta lo umo tiyohuyi lo hulala opuluwiyo, Oktober, de'uwito. Debo lo limo wutato lo adati, de'uwito tonggota, monto wutata, monto mongowutata u lipu lo lo'opa to Limutu. De mota ito Limutu to bilito wanu to hiyanga botiya botu boyito. Tetoliyo u lipu Hulontalo lo'opa to botu monto potolo managa. De mota molotipato diya to po'ilu u duwo wutato, ilomipide li papa waliyato, dipiyo ma leto mota ima-ima toma'i ito tiyombu lo Hulontalo lo'opa to Bilinggata Kota, Hunginaa Talaga, Lupoyo Kabila, wawu Tapa, wawu ito tiyombu sulo lo hutunga Bulango Atinggola, tomimbiyo oliyo lo mopodidiyo ma'o bantaliyo li wutatonto, tiyamanto de'uwito ta lali bate lo Limutu lo lo'opa to Boalemo.